Khubor na ka shlem jong U Nongsaiñ Hima. Uwei u briew uba la tip kyrteng kum u Heisniawmi Papiah, uba ju khot sin u Pot, 35 snem ka rta, na ka shnong Thadmuthlong Rim, West Jaintia Hills District, la suba jur ba u la shah pynïap dusmon ha ki briew bym lah satia ban ithuh. Kane ka jingjia ka la jia ha ka shnong Mynktung, West Jaintia Hills District, ka jaka kaba u Heisniawmi Papiah u shong bylla ot phlang bam masi. Haba pyntip halor kane ka jingjia, u waheh shnong ka Thadmuthlong Rim, u Bah M Hi Kanai, u la ïathuh ba ïa ka met jong u Heisniawmi Papiah kaba la pyut, la lap ha ka nohphai sngi jong ka 29 tarik Risaw ha kawei ka khlaw ha ka shnong Mynktung. Ki pulit kiba la ïoh jingtip halor kane ki la hiar marmar sha katei ka jaka, bad pynlong ruh ïa ka postmortem ha katei ka juh hi ka jaka. Shuh shuh u la ïathuh kaba pynsuba jur ïa ki bahaïing ka dei namar ba ïa ka met ïap la tap da ki sla dieng, bad saban da ki maw. Shuh shuh u Bah M Hi Kanai u la ïathuh ba ïa u Heisniawmi Papiah la ïohi khadduh ha ka step 22 tarik Risaw, katba u dang bud ïa ka masi kaba lait na sem, hynrei shiteng lynti kane ka masi ka la kum tyngkhuh ïa kawei ka scooty kaba pynïeng harud surok, bad naduh katei hi ka sngi um shym la wan phai ïing shuh. Halor kane ka jingjia, u waheh shnong u la ïathuh ba na ka liang ki bahaïing hasem ki khlem ujor ejahar ne wad ïa u, namar ki pyrkhat ïoh ba u sah sha ka jaka bylla, lane u leit bylla ot kba artat ba dei ka por ot kba. Bad ruh na ka liang u trai masi u dang pyrkhat ïoh ba u sah sha ïing, sha Thadmuthlong Rim. Hynrei tad ha ka nohphai sngi jong ka 29 tarik Risaw, la lap pynban ïa ka met ïap ba la pyut jong u na ka khlaw ha Mynktung. Ki bahaïing hasem ryngkat ka shnong Thadmuthlong Rim ki la kyrpad ïa ki pulit ban pynlong ka jingtohkit bniah, bad ban thwet ïa ki briew kiba don kti ban leh ïa kane ka kam pyntriem. Ïa ka niam ka rukom kaba khadduh la pyndep ha ka 30 tarik Risaw. U serman u pynlai ya kani ka service, bad ya ki waheh kiwa emlang, kan masan, ki waroh, ki nongchong chnong khamtam, ladooh wa sdang u jia da tip i ladooh dei ka sngi, ka 29 tarik, u bnai wa 10. Da man ko ka chnong ka thaw ka yong i kawa lehse kawa khih win, lane kawa ong noh man em katu ka jingthut, man leh kam wi na to u mo jingthut, wa pynthut ha ka imlang sahlang. Neibhah tip iwa mar ya tip ya kani ka jingjia kawa jia ha kani ka longyung, khamtam ya uni uwi u dkhot yong ka yung i pyrtuid yong o toh u Heisniawmi Papiah. Neibhah mar ya tip iwa ka jingjia ya u u khlad na kani ka pyrthai toh lehse ye u ong ymtoh dei ka mon ka yong Blai, hynrei dei ka jingpynkut jubor ya ka mynsiem. Neibhah i kam ki bru sñiawthooh i waroh kiwa im ha ka pyrthai hadooh katno ya i ka jingjar wow chem i, lane wow mad i, hawa chah pynchitom i ha kiwi tawan. Tæ katwa kamtæ, i sñiawthooh iwa hadooh katno kata ka jingktah ya o wow mad u ya kani ka jingeh. Hynrei ya kini ki ya ki waroh, kam ong i kam ki bru chaniah ha u Blai. Neibhah ini i kam i wow ki bru kiwa thrang snam, lehse man u Blai daw su kylliang, o chem u 50 chah, hynrei ki nongleh daw yoh ki 100 chah. I jingjar ban la ko o mad u. Tæ katwa kamtæ, nga la ka liang yong nga kam waheh chnong, mar ya yoh ya ka jingtip kawa uni u dkhot yong ka yung u wa chong wa sah ha katai ka chnong Mutkung, West Jaintia Hills, kawa hap leh ha ka jooh ka police station, wa i heini ha ka Traffic Cell Phramer. Nga da pyrchang u thooh ya kiti ki laad ka luti, u ya khynjoh ktien wa ki ha yung ha sem. Neibhah uni u dkhot yong kani ka longyung, ym em de u la chiti yaw, nadooh wa wiar i u la kani ka chnong da chong u chitai thaw u lai li pyndep ya ka kamram yong o, khamtam da chong chakri u chi yong ki bru, u ah bam masi, u chakri ya ki masi yong ki bru kiwa chitai ka chnong. Hynrei nga ngait skhem la kani ka yung ka sem da ya chaniah mar kylliang. Da em ka jingyatoh, da em ka jingyamaya na uta u tre ha kiwa ha yung ha sem. Hynrei da ya phone da ya klam, lehse mut i leh wa poi ka pud wow slem u chem ya kani ka met. Hynrei di ka jingyachaniah mar kylliang. Lehse da em ka jingsuba, lehse wa da sah u cha kiwi tawan ki thaw, neibhah i thaw rep thaw khih, neibhah man ko ka por akba. Tæ na kata ka daw, pynslem ko u chem ya ka met ka yong o, bad pynslem ko leh u tip ya ka jingjia ko o da jia o kamni. Hynrei nga la ka liang ka yong nga, kam waheh chnong mar ya tip u itæ, da pynlum pynlang, da ya leh u lai li pait katkam ka khubor, kawa em kawa la katai ka chnong, la katai ka thaiñ, kawa da ong ki, em i chem malu mala toh i sula, i patlun chynrang, bad em leh ka jingsma ha itai i thaw. Tæ na i tæ daw, nga man sniaw khia haduh katno wa u da khot yong i kam nongchong chnong, lehse la kiwi kiwi tawan ki chnong leh. Neibhah nga sniaw hawa i mynsiem, la da man i, iwa chilung khot i doh leh man i mynsiem bru hi. Mhoi u yoo beiñ ya lehse ki bru kiwa duna duchi. Neibhah mhoi u yoo beiñ ya ki bru kitæ kiwa ong lehse mut kiwa chong chakri. Lane kiwa im ha ka jingim kat chwa khih, ki bru kat chwa kwah khih, kat chwa khut, kat chwa lai. Pynman bathan ko u him kabu ya kam kini ki jait bru kiwa lehse mut kiwa sbun ya ka mynsiem u em jingyarap. Neibhah u bru man u toh, uwi na toh kat chwa khut, kam ong ha chnong ha thaw i khlem da murai. Kawi pa kawi ka long yung dang em ko ong ne, phi lai tong um ya nga. Hynrei lai u. Tæ na i tæ daw mut em ko him kabu. Tæ nga la ka liang yong nga kyrpad o khamtam ya ka police department, u him khia neibhah la da kani ka jingjia ya kani ka met yong ni u bru. U lait ya kini kiwa pynchitom ya u, u yoh ki u lait free. Lane yoh lehse u yoh ki u lait suda thoh, suda wan. Tæ nga ong mut daw thut ha ka jingim yong i wi pa i wi. Khamtam nga kyrpad jur ya waheh chnong yong katai ka chnong Mutkung, wa sniawbha u yakreh lang, neibhah kani ka jingjia da jia ha ka chnong heitai, u yakreh lang. Wa u thoh ki lad ki luti, lehse boi ki bru pyn ka la trei chnong. Lehse ha luti u lai kiwa nabar chnong. Neibhah hap thoh ya ki sa ki sabut khnang wa di u yakreh lang lang ba ka police department chirup ka chnong ka thaw, yow ye wanrah, yow ye chem ya kini ki bru. Neibhah ha ka jingim yong i, ha ka imlang sahlang nga ong mut, um hoi u e lad i ya kino kino kiwa leh kamsi. Lada man kiwa ha yung ha sem, lada man kiwa ha chnong ha thaw, toh u mih i chakhmat u pynyoh ya kiwa kini toh ki nong leh kamsi. Neibhah ha ka imlang sahlang bun sien ju yoo i ju pait i ha ka social media neibhah wat ki khynnah kiwa 12, 13 snem wym pu tip ya kata ka jingim, wa dang tip ki pli dang du yei thngan. Chah leh bor, chah pynyap dusmon. Tæ na i tæ daw mut katu da sdang u jia kam kini, ko pynyap ya ki bru kiwa lui lui. Ko sbun ka mynsiem u yarap khih yarap khan, ko sbun ka mynsiem kat chwa khut kat chwa lai. Tæ nga la ka liang yong nga, ha chwa u pynkut sa chisien biang di wa ong o, hei pyrtuid hei nam yong u Blai Kynrad, wa ka hok yong u Heisniawmi daw paw ka chisien ka sngi. U Blai u emlang chirup, di wa bud lang ka police department chirup wa i kam ki nongchong chnong bad ka yung ka sem. Nga la ka liang yong nga kam waheh chnong, nga u em hakhmat tam neibynta ka hok ka yong o wa kani ka yung ka sem. Tæ du ini kyntien i, khublei chibun. Jingtoh wa i chem ya kani ka met yap yong ni u Heisniawmi. Neibhah ha ka 29 tarik yong ni u bnai wa 10, 2025. Tæ ka jingchem hi ya kani ka met yap toh mut lyngba ka jing report e yong ki chi katto katne ngut kam ki, lehse ki bru para wajan chnong chitu ma. Neibhah im em yoh ya ka jingchir kawa paka la ka chnong yong ka Mutkung, West Jaintia Hills, kawa toh uni u bru wa chong wa sah ha kata ka chnong. Toh wa da yap u cha kani ka khlo. Da i yoh i ya ka jingtip toh la ki para jan chnong wa em kawi ka sula chynrang, kawi ka patlun chynrang, wa em heini ka khlo. Tæ hei chu i por leh wei wa i jingsma leh, kawa da lehse da booh ya ka jingsuba ya ki u sñiaw ko toh mut em ka yir ka yir wa yap lehse da ymtoh bru leh mut mrad. Tæ na i tæ daw mut i da ka liang yong i man mar ya pyntip ki ha katu ka 29 tarik. Wa jia kam tæ, wa man kam tæ, chi ti thaw. Tæ da ya phone, nga da phone ya ki, ya u heh chnong yong kani ka chnong Mutkung. Tæ da phone leh ya kiwa ha yung ha sem. Kawa da pynkylli takit neibhah uni u bru laduh wa ni ka sngi ko chi tiaw lane ar le sngi ni dep chino em una. Hynrei nga la ka liang yong nga manda bood de ni tæ kylli ko ha yung yong oo leh. Tæ ong ki tip jan cha Mynktung. Hynrei manda kylli cha Mynktung leh, tæ ong an ki tip ladooh wa wiar leh ni tæ i ong jan da lai luan cha Muthlong. Hynrei mut kam tæ kam ong ne i jingpakla hi, hei jingim bru wi, wiar lu, jingyapakla neibhah leh ong pakla toh. Ko nongkong toh. I jingskiat toh wiar lo 22 tarik. Neibhah katkam wa khana u tre yong kini ki masi ko o, e ba masi u. rin mo sut nga. Tæ da ong u mut ladooh 22 tarik, lait kitæ ki masi yong oo. Tæ hadien wa da lait kini ki masi yong oo, mut da bood uni u, he sñiaw mi ya kini ki masi, hynrei kiwa ong, manda bood ya kini ki masi, em kini ki skuti ko pynyieñ charu sarok kamtu, lane charu luti yong kini ki chnong, neibhah i yoo ru yoo. Tæ ngoi kini ki masi ya kini ki skuti. Tæ hadien mo ngoi kini ki masi ya kini ki skuti, tæ u tre skuti leh tæ manda ong u se pait tu ka masi mo ngoi ka skuti mut kam ter kom jan. Neibhah tu, he sñiaw mi, tæ bood ya kini ki masi, neibhah yu pyndong cha yung. Hynrei ha tu ka chi khlipmat ko bood u ka, tæ wym tip hadooh kat chino leh se e u ya tu ka masi, lane hadooh kat chino ya poi ki. Tæ ha ka pyrdi sngi lane janmiet yong kani ka 22 tarik, kini masi wan ko duk samen ko cha kani ka chnong, cha ka yung ka sem yong ki bru. Tæ yu ni u bru wa bood ya kini masi, wa chakri ya kini masi, mut ym de ru dong cha chnong, cha yung. Tæ manda man ym de ru dong cha chnong, cha yung yong ki, mut man pynyoo mut ladooh ka sngi hi wiar uni u bru. Tæ hei jingyatoh wa i cha suba, mut wa da yoo leh man, neibhah ka jingyap yong uni u bru, man bad ko toh ka jingpynkut jubor ya ka mynsien. Neibhah ka sula yong oo, ka patlun yong oo, em ko mar chi bi thaw. Ka snipar yong oo em ko mar chi bi thaw. I thaw noh, iwa noh ya oo leh, da man i iwa chapoh khloo, da man i thaw noh, iwa leh se mut chum ym de wa yoo. Tæ katwa kamtæ, tæ hei jinglai luti yong i, hei jingyoo yong i ya kani ka jingjia ko wa jia ko wa da suba jur hadooh katæ katæ leh, wa ya ka met ka yong oo leh, da tamo da ka sla ding. Heijooh i por leh, da pynngat, da pynban ya ka met yong oo leh da ki moo. Tæ neitæ i daw mut i man 100% ngait skem iwa toh uni u bru, lada ymtoh ko em mo pynyap ya oo mut da leh lem ya oo. Tæ katwa kamtæ tæ man i nga la ka liang yong nga hi mut kamwa waheh chnong yong kani ka chnong Muthlong Rim. Iwa nga sñiaw man mut kini kiwa jia ha ka jingim yong i kam ki bru man wym kwah i u jia. Ha ka imlang sahlang lada kam kini ki bru u em. Neibhah tip iwa ka jingthut ha ka imlang sahlang khamtam ha ka pyrthai katni mo, ko wa i da im i ha ka jingiar ka mynsien iwi pa iwi. Neibhah mut kam kini ki bru leh se mut ymtoh ki bru kiwa dukhi lane ymtoh ki bru kiwa em katæ ka mynsien sih. Toh leh ki bru kiwa em katæ ka spah ka phaw. Neibhah kani man bad ko toh chibynta toh ka jingpynyap dusmon donhi ya kani ka mynsien kawa lui lui. Tæ katwa kamtæ man chirup ka yung ka sem hi, chirup i kam ka dorbar chnong hi, waroh kawi i prem jur ya kani ka jingjia. Wei wa kyntu leh ya kani ka chnong kawa da chong uni u bru, kani ka chnong Mynktung, West Jaintia Hills, kawa khamtam ya waheh chnong, wa sñiawbha u yakrehlang, u husiar ya ki nongchong chnong leh, leh se boi em leh ka pyrdi ki nongchong chnong mo. Khnang wa u yoh kem ya kini ki bru. Deiwa kyntu jur ya ka police department, wa sñiawbha u chim khia. Neibhah nga ngait skem leh ka jingchim khia, ka jingtakit kawa khooid. Ngait skem u chisien ka sngi tæ daw yoh, daw chem ya kini kiwa leh kam pynman. Tæ nga la ka liang yong nga, tæ hachwa u pynkut deiwa kyrpad lang ya waroh ki nongchong chnong yong ka Muthlong Rim hi bad kamjooh ki nongchong chnong yong ka Ri Jaiñtia Khasi bad waroh kawi ka Meghalaya hi, wa sñiawbha ki nongyalam chnong, ym hoi u kdup ya kino kino ki bru kiwa sih, lane kiwa ha yung ha sem, ym hoi u kdup i, u kdung i ya ki bru kiwa sih. Lada em iwa yoo, sñiawbha u e ya ki report, u mih chakhmat, u yakrehlang wa i yoh iwa toh kini kiwa em kti, neibhah ka aiñ i u leh ka katkam kawa toh.